تایبەت بە یادی سەفیری ڕایمەند چاومانە. بژی. هی باش. تایبەتە بۆ هێوەر گیان، هێوەری سەفی لای. چاومانە بۆ هێوەر گیان، ماشاءالله. بژی. دوبارە بۆ کاکە ئەنەس هارونی، بۆ ئەرز و ئاسمانەکەی هارونی بە تایبەت چاومانە. بۆ جوانکارانی چاومانە. بژی. بڕۆ مامۆستا. ئەوەسە. دوبارە لە تەرەفی سەی زمناکۆ بۆ کاکە بەرەم باڵا بەرز، بۆ بەرەم چوچانی بە تایبەت، بۆ ئاسمانە شینەکەی چوچان بە تایبەت چاومانە، بۆ وەیسە کەلهوڕی بە تایبەت، بۆ ئاسمانە شینەکەی کەلهوڕ، بۆ مامۆستا وریا، بۆ خۆم، بۆ شما، بۆ کاکە زمناکۆ چاومانی. بژی. ئافەرین، شۆفێ گیان. بژی، بژی، بژی. ئەوەسە. تایبەتە بۆ کاکە دیاری باوەنور بە تایبەت چاومانە. ئەی ماشاءالله.